Ilukumin lu da ituŋa, kes aparan kana abian epote tuko inoso toma Ekelesia naka Regina Mundi, anu aitolot alipasinei nuda etolomere isaserodotin nepeka eŋarakiniton kec. Odongo, Deacon Moses Sagal, Deacon Francis Opio. Isaserodotin lu itolomuta kes da imoriaritos Reverend Deacon Paul Kioŋa lo Moroto, nepeka Reverend Deacon Nicholas Iwala lo do district alo Nabilatuk. Eŋarakiniton kec kes da imoriaritos Francis Opio, Moses Sagal, Angelo Ilukol, nepeka Joshua Gidongo. Believe what you read, teach what you believe, and practice what you teach. Ido Reverend Bishop Damiano Guzzetti, ŋes da abu isalamik isaserodotin anu da acamun aijaun ainyararete loka Lokasuban anu da aijaanakin ituŋa. Abu da icorak kesi acakar acamun acodun ane da ejajokit. Want to help everybody to deepen their faith, to grow in the love of Jesus Christ. And at last, the last suggestion, Luke says, when you reach out, heal the sick who are there, and tell them the kingdom of God has come near to you. What is beautiful here is that this is to be near. Not to go and say the kingdom is near you, but we have to make the presence of the kingdom near the people by making ourselves near to the people, by approaching them, by spending time with them. In that way, the people, the community don't feel any more lonely. Loneliness is the worst sickness that we can have in today's world. Reverend Father Nicholas Iwala, lo do district alo Nabilatuk, ŋes da lem ejai toman arioŋet ŋon loka Missionaries of Africa, ido ebeit ejukar ŋes aitegear aswam ke alo ejai akwap ŋin na Mauritania, obunio opake, Reverend Father Paul Kioŋa, ŋes da ebuni apaikin toman Moroto. Godfred Eyoku, Petwa Anyimuto.